Ko e faahi tapu nei ni kua hoko atu ai e tau falala fuluola he atu Pasifika ke lata mo e fetoko ke he foufou, ke fakatātā e tau makaka mo e tau loto matala ke he tau aga fakamotu he tau fifine mai he atu Pasifika. Ko e tau fakaholoaga nei kua fakahoko he molea e 20 e tau tau. Toko 11 a lautolu ne kua amanaki ai ke hukui e tau motu, ko lautolu ia mai Amelika Samoa, Aotearoa New Zealand, Atu Luga, Fisi, Hawaii, Niue, Papua New Guinea, Samoa, Solomons, Tokelau mo Toga. Amanaki ke loga foki e tau fakaholoaga ke kau fakalataha ki ai ke he faahi tapu katoa nei. Ko e falu a tau fakatokaaga ke o atu a lautolu ke he tau tapuakiaga, evaeva atu ai ke he tau aoga, tau fale gagao, tau nonofoaga, tau manu mahuiga, tau katene manaia fuluola, ti amanaki foki a lautolu ke fakahoko e falu a tau feua ke he tau peleoafi fakamanaia. Kua fitā foki he hoko atu e tama fifine ha Niue, ko Maria Mitimeti, mo e haana a matakau, fakalataha ai foki, taha mai he matakau fakatokatoka he motu nei ko Robin Hekau, ke he aho Falaile kua mole. Ti iloa mai foki ko e taha falala Niue, mo e Miss South Pacific he tau magaaho kua mole, ko Vanessa Marsh, kua tuku fenoga foki a ia ke fina atu ke lata mo e tau feua nei, ko ia taha he tau iki fakafili.